ماما، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سائیں، خیریت ہے؟ انت حال، جوڑ اس، خیریت؟ طبیعت ٹھیک، پین خیر ہے؟ شکر الحمدللہ۔ اینو بس نن وطاخ آن اے، ماشاءاللہ نن کہ اللہ یس نس۔ منہ پروگرام ٹی شعر ہم خلکوس، سرونز ہم بھاز خلکوس۔ جی جی۔ تو نما آواز بھی ننے بھاز پسند بسک اور ایک علاوہ سرونز نا ہرا انداز اے، جی جی۔ او ہم ننے بھاز پسند بسک۔ جی جی۔ تو نن پانہ بھائی اس پین پروگرام اس نمے کرفن۔ جی۔ واللہ خالص آ پرغسا گڑا بسن خلکا نما، ماشاءاللہ ننے بھاز خوشی مس، پین جوڑ ارے، ٹھیک ٹھاک ارے۔ الحمدللہ سائیں پین خیر اے، خوش ارے۔ اللہ نا کرم۔ منہ دے چاوہ ہناسس ہمو بڑزائی چکر اس۔ جی او صاحب، مستونگ ایریا غا ہمونگی سنگت آتے ہم اچھے منہ۔ جی او۔ نم ہرا جاگہ نا ارے اصل ٹی؟ اصل ننا کرے تحصیل قلات اے، محمد تاوہ پارہ ننا، محمد تاوہ 35 کلومیٹر قلات آن زرس پیشن دیہات اے۔ دیہات اے، ہاں؟ جی او۔ تو 8 سال آن ولدا دانگ خضدار آ بسونرے؟ داڑے تقریباً 2009 ٹی بسونٹ سے۔ اوڑے بسونرے؟ جی او۔ وخت اسکا اس چکر خلس یادات تازہ، جی او، کننگ کہ؟ جی او، ولدا علاقہ سے ضرور۔ ہاں، ہاں۔ تو ایڑے ولدا دا فن ءِ امر ہیل کریس، دیرا؟ صاحب، دا فن اصل ٹی ننا کرے، باوہ دا فن ءِ کریکہ۔ واہ واہ۔ باوہ کرے وفات کرے، ای چنک ئسٹ، گڑا اوکان اینگے علاقہ نا بندغ آک ہرا دوست آک اونا سنگت آک ئسر، گڑا او ساندہ کنے پاریر، اڑے باوہ ننے سرونز ٹی خل ہیل کرک۔ تو نن پارین ٹھیک ءِ۔ گڑا اسہ سرونز اس نون اس چنکو جوڑ کریر کنے تسر تہ ای ہم چنک ئسٹ۔ ہاو۔ گڑا ہنداڑا آستے آستے ہیل کرسا، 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 ولدا ننا علاقہ ٹی مست فقیری شیخی مسکہ، جن کشنگ۔ ہاو۔ گڑا ایڑے کنے دریر، ننے کنے ای سرونز خلکوٹ، فقیر ءِ خسفین۔ ہمو جڈو نا کاٹم آ لودے 20 روپئی کنے تسر، 20 روپئی بھلو ہمبل ئس او وخت آ۔ بھلو، بھلو گڑاس اسے جی۔ وخت آ، او۔ گڑا ای چائسٹ کہ روزی ہندن مریک۔ فن اس گڑا مست روزی برو۔ جی او، فن مست روزی برو۔ گڑا کرے شوق زیادہ بڑھائنگسا کرے۔ واہ، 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 واہ۔ گڑا آخر کرے دا استاد نور محمد زیدی والا ئس، اوکا پد گڑا ای کرے ہنداڑا بسٹ۔ دانا ای فن ءِ اراٹ۔ سرونز نا کرے دنیا ٹی بھاز، بھاز کاریگر ءُ بندغ اس ئس۔ گڑا داڑتو ای بسٹ، تو ئسر مسٹ بس ہیل کرسا گڑا انت ئس مس ای داڑان ہیل کریٹ۔ مطلب، بنیاد نے ہمیکا بنیاد ہمیکا نے۔ کماش آغا ملا جی نے۔ ہاں، بنیاد ہمیکا ولدا نے گڑا کہ ارے مزید بہتری ماما نور تو توسس اونا زیر نگرانی ہیل جی، کریس۔ جی ہاں، جی ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک ماما۔ تو مچے سرونز اس ننے بنف۔ واہ ماما واہ، واہ۔ واہ ماما۔ اچھا، دادے خلیس اخس مزہ بریک نے، جندے نے اخس سکون ملک۔ سائیں زبردست۔ ہاؤ۔ ہاؤ نا۔ تو نے بھاز سکون ملک۔ اللہ صاحب۔ بنوکا تو بھاز سکون ملک۔ بھاز، بھاز، دا روح نا خوراک ءِ۔ ہاؤ۔ دا اسہ، بس اسہ ہندنو آواز انسان نا کرے بدن آن پیش تمک۔ انگریز آک سکون ءِ پارہ کہ سورس آف سیرینٹی۔ جی ہاں۔ میوزک کہ ارے، واقعی ہمو کہ ارے، بے شک۔ روح ئنا کہ ارے خوراک ءِ۔ خوراک ءِ، خوراک ءِ۔ ٹھیک ءِ۔ اچھا، ولدا ایلو وخت اس ہندن مریک، نم کماش آتا رہی آ خلیرے یا پیرنگا ہراکہ نیاڑیک مریرہ، جی ہاں۔ او بھاز کہ ارے مزہ تیک تا، ولدا خسرہ، دانا وجہ انت مریک؟ بس او قدرتی، بس اوفتے اس جوش اس بریک۔ ہو، ہو۔ مخلوق پائے جن ءِ وغیرہ، ای دا گڑا منپرہ۔ ہاں۔ اصل ٹی کہ ارے مزہ بریک تا۔ مزہ بریک۔ ہو نا؟ مزہ بریک، ہو، جی، ہو، مزہ ءِ۔ ہو، ہو۔ بس او مزہ ٹی او انت کننگ کیک، کیک۔ ہو، ہو۔ انتئے کہ ولدا او ہمیشہ بند او۔ بند او، جی، ہو۔ اور ولدا کہ ارے دا مزہ ءِ دانا بنگ او اور سکون ملا تا تو ولدا گڑا او خسرہ خامخا۔ جی، جی، بالکل، بالکل۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ ولدا پائے مخلوق جن ءِ، جن کشنگ فلانا، نی دا گڑا منسا؟ نہ صاحب، بس او دا اسہ خیال اسے، تصور اسے، مت اس پارہ، بس مت پارہ تا، ہو۔ بالکل، بالکل۔ اصل کہ ارے دا سکون ءِ۔ سکون ءِ، جی۔ داسہ انگریز دادے بنگک او ڈانس کیک۔ ڈانس کیک، جی۔ ٹھیک ءِ؟ بالکل۔ ننا ولدا کہ ارے ڈانس منع ءِ، او ولدا خسک۔ خسک، جی۔ ثقافت نا مطابق کہ ہمو رواجات نا مطابق۔ بالکل، بالکل۔ اچھا، تو پیشن نا ہرانگ ہرانگ نا ہرنم، پیشن ساز خلنگ کے؟ صاحب، ایم تو تینا دا بلوچستان ٹی، مطلب دا کوئٹہ و چمن و دا ایریا، تربت و یا کراچی، دانگ نانن سندھ۔ واہ۔ صاحب پارینس، دا تو خضداک، دا کوئٹہ غاک، قلات، دا تو ننا علاقہ ءِ، دیہاتی کوچہ غاک دا پروگرام آک مسنو۔ اسلام آباد آ، لاہور آ، راولپنڈی آ، مری اسکان ہنان۔ مری اسکان ہنورے۔ جی، جی۔ ولدا دا کہ ارے داسہ لوک ورثہ مریک اسلام آباد ٹی، داسہ ہم پروگرام آک تہ جاری ءُ۔ جی، جی۔ تقریباً 10 تاریخ آن شروع، مسہ دے چلو۔ جی، مسہ دے اور بلوچستان نا بھی فنکار آتے درینو داکا۔ جی، جی، بالکل دیر۔ تو زیادہ تر کوئٹہ نا تے دیر، ننا جھالاوان آتے ہم بایدے دیر۔ اور نہ زیادہ کوئٹہ نا تے دہن دیر کہ بس ہمو، ہموڑے کو بس خڑکو، خرچہ تا کم بریک، ہو۔ خرچہ کم اے۔ داسہ دا اول کرے جرمن اسک، جرمن والا کرے بسرہ داکا اُراتے آن ننے ہرفیرہ دریرہ۔ او پروگرام چھٹا، پروجیکٹ۔ تو داسہ ہندا آرٹ کونسل آ ہنوس، گڑا اوکان اینگر نے ہرفور درور، ہاؤ۔ کن تو زیادہ کوئٹہ والا کو۔ اچھا، زیادہ کوئٹہ والا تے دیر۔ ہاؤ، تو داسہ بھاز بھلو دا وار نا میگا و بھلو یعنی پروگرام اس مننگ ٹی۔ جی ہاؤ، جی ہاؤ۔ اور انتہائی تیاری مسنے۔ جی ہاؤ۔ کلچر ڈپارٹمنٹ نا جی کنڈا۔ ہاؤ، جی ہاؤ، جی ہاؤ۔ تو ننا کہ ارے سیکرٹری صاحب ہمیڑے کہ ڈائریکٹر صاحب کلچر ہمیڑے کہ دا کل۔ جی ہو، جی ہو۔ اور ولدا کہ ارے تیاریک بھاز مسنو۔ جی ہو۔ تاکہ بلوچستان نا ثقافت ءِ مخلوق نشان تننگے۔ پدا سرونز بھی ثقافت نا ننا بھاز بھلو حصہ سے۔ ننا بلوچ نا ہندا دے نا ثقافت، جی ہو۔ ننا بلوچ نا ثقافت سرونز ءِ۔ اور صاحب پارینو سندھ نا یکتارہ ءِ۔ ہو۔ پشاور نا رباب ءِ۔ رباب ءِ، صحیح ءِ۔ ہو، ہو، ہو۔ مکران بیلٹ نا بینجو ءِ۔ بینجو ءِ۔ اصل ننا ہندا دے۔ واہ، اچھا، دادے نم تینٹ جوڑرے یا نہ؟ ارے استاد صاحب۔ ارے، جی۔ جوڑرہ تہ؟ جی ہو۔ ہاؤ، دا ہرا پاٹا جوڑ مریک؟ دا ننا دا جھالاوان بیلٹ آ مریک پرپک۔ پرپک بھاز قیمتی درخت اسے۔ بھاز قیمتی او، خاص کر وڈھ ٹی بھاز مریک دا۔ وڈھ ٹی بھاز مریک جی۔ ایلو توت آنو مریک، پسی آنو مریک، مطلب زیادہ کرے پرپک کرے۔ نہ، ولدا پاٹ ئنا فرق مریک آواز ٹی، تو گڑا جوانو پاٹ اس مس، آواز تہ جوان مریک، سریلی۔ پرپک کرے ارا قسم ئے، اسٹ نر ئے، اسٹ مادہ ئے۔ ہاؤ۔ اونا مادہ غانا آواز۔ واہ، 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 واہ۔ ایلو پرپک آ علاوہ پین توت ئنا جوڑرے، ایلو انت فرق محسوس کیرے گڑا دانا آواز ٹی؟ توت آواز کیک۔ توت جوان اے۔ ہاؤ، توت آواز کیک۔ توت ئنا رنگ کرے ولدا کائک۔ ہاں۔ ہمو پوشکنی تے کائک۔ پارینس، دانا تورک تینے۔ دا تورک تینے، پرپک۔ دادے پو ہم خلپک۔ ہاؤ۔ پو نا کرے، دا 100 سال آن زیادہ پائے دا کرے چلیک۔ جی، بالکل۔ دادے وڈھ آن ایسٹ۔ ہاؤ۔ داڑے استاد اسے تسٹ تو جوڑ کرے تے۔ باقی ایلو کشیدہ کاری تے داسکا ارے۔ اچھا، دا کشیدہ کاری انت کیرے تے، دانا وجہ انت مریک؟ زیبا مریک۔ ہاؤ نا؟ ہاؤ۔ مطلب ہمو کشش مرے تہ، اٹریکشن مرے تہ۔ جی، جی، جی۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ دوست پن نا دوستی آ پیاراں کنے بسے، دیر کپبو کنکے، وار کپرہ کسے۔ دوست پن نا دوستی آ پیاراں کنے بسے، ہمو یاراں کنے بسے۔ دیر کپبو کنکے، وار کپرہ کسے۔ دیر کپبو کنکے، وار کپرہ کسے۔ خواہٹ بفا کلانی، بیزار در پلات، او دولت نا شیدائی۔ نا شیدا